بسم الله الرحمن الرحيم. النوع الثامن, бархӀлагӀа даькъа, من 13 نوعا, 13 даькъа. أسماء, исмаш я, تنصب, насб деш, على التمييز, тамйиз лаьрхӀа, أسماء نكرات, накират йола исмашта. То есть исмаш насб ду цар, исмаш малагӀа, исмаш, накират йола исмаш. Накират исмаш малагӀа я? Алиф, лам доацараш я, деций? То есть неопределённый форма я, деций? То есть неопределённый значени йолаш, конкретный значени йоацаш хӀама я. Масала, رجل, كتاب, اسم. Иштта йолаш йола накират исмашта насб ду хӀанз яр, хӀанз ювцаш йолча исмаша. Кхетадий? Но фу лаьрхӀа ду цар царна насб? Тамйиз лаьрхӀа. Уж тамйиз лаьрхӀа ду. Тамйиз лаьрхӀа шоай насб де ма деза царна, деций? Уж тамйиз хиларах ду царна насб, йоах цо, тӀаккха. Тамйиз мансубат. Дар. Ах, я أسماء, уж фу хургья автомат, накират йола исмаш? Тамйиз хургья, ха деза. А уж исмаш малагӀаш я, хӀанз хьаювцаргья. وهي, уж исмаш, أربعة أسماء или أربعة أسماء, йиъ исм я уж. То есть насб деш йола исмаш я, насб дӀадеш йола исмаш я, насб дайташ йола исмаш я. Вот, уж йиъ я, йоах цо. أولها, царех хьалхаръяр, عشرة яха дош да. إذا ركبت, из ийдеча, مع أحد яха дешаца, أو اثنين, е اثنان яха дешаца, إلى تسعة яха дешаца хьалкхаччалца. ТӀаккха цифраш Ӏомаяьяр вай, один, два, три яхаш. Ӏомаяьяр. Хьаяьяр, цу хана женский род. Женский, мужской язъяьяр, один, два до 10 язъяьяр, деза. Вот уж я-кх хӀанз ювцараш. ХӀанз укх данный момент ювцараш малагӀаш я? Один, два, три, четыре, мужской я ювцараш. Мужской йолчунца уж дӀавӀашагӀтехарий, عشرة яха дош. ТӀаккха цо шийна тӀехьа йоагӀачунна фу дергда, йоах цо? Женский род. Насб дергда, йоах цо. Аха. Хьал? Из عشرة, عشرة яха исм я, деций, ши? Йиъ да. Исм я. عشرة, цу шийна сукун хила деза, фатхьат хила? Сукун хила деза укхаза. А вож عشر дий, цу тӀа хила ца веза даже. عشرة, عشر. عشر деза, عشر. Цига уже фатхьат да, деций? Хьал укхаза ха дезар фуд, укх ер ала воаллар фуд, 11 оалача хана мишта оалар вай, Ӏомаяьй 11. إحدى عشر. Мишта оалар вай? أحد عشر оалар, мужской род яле, женский род яле? إحدى عشرة оалар. عشرة. Сона вай йолаш я, ци, хӀанз я хьаювцаргья. Ну, хӀанз укх второй часть уже ювца еза вай, маца ювцаргья хьона хӀанз. لغة второй часть, и? Укхаза вай ювцаргья уже. А, страница. Ну, говорит, 110, 111, что страница, куда цифраш. ХӀаьта хӀанз яха шоаш хул йиъ яр. تمييز لها نصب. Яхар. Йиъ да, عشرة я Ӏамил. Йиъ. Цо ду. Ну, маца ду цо? أحد яха дешаца вӀашагӀтехарий? أحد яха дош дий, или إحدى яха дий, вай женский. Или цунца вӀашагӀтехарий, цу عشرة яхачо, цу عشر яхачо, цу хана шийна тӀехьа йоагӀача исма насб дергда. ХӀанз бӀаргагургда вай. نحو, хьажал, نحو أحد عشر درهما санна. ХӀанз гу вайна укхаза عشر яха дош, гуций? Из хьанца вӀашагӀтехар? أحد яхачоа вӀашагӀтехар. Вот цунца из вӀашагӀкхийттад яр, درهما яхачо. Фу ду цо, عشر яхачо? Насб ду цо. Фу лаьрхӀа ду цо درهما? Тамйиз лаьрхӀа ду цо. عشر яхачо ду из, именно, и عشر яхачо. Из общий ший цхьан мураккаб я из. Мабний я из. Хьаракаташ, вообще иӀраб луц. Цун шийна иӀраб луц. أحد عشر вместе дола ха, иштта цхьана дола ха, вообще иӀраб луц. Мабний ду оалаш я-кх из дакъа. Иштта ма хила йиш йолаш. Иштта ма хила йиш йолаш. Ну, уж отдельно дола ха, أحد عشر, цу хана ма лой царна иӀраб, по отдельности долча. Ну, хӀанз данный момент вӀашагӀтехача, 11 яха цифра царех хиларий, цу хана иштта латт вообще, хувцалуц уж. РафӀ хьал а иштта латт, насб хьал а иштта латт, хафд хьал а иштта латт. Так, مضاف, مضاف إليه. Дац, مضاف, مضاف إليه дац. Так, укхаза балха عندي, ала. Ну, предложени хьайзар да, йоах. ХӀанз предложени хьаве, عندي, сога أحد عشر درهما да, 11 дирхӀам да. Уже тӀехьа мубтада хӀуд, хӀуд. Худа, худа, худа. Так, кхоана укхаза фу хул? Масала, оал: جاء أحد عشر رجلا. 11 саг вера со волча. جاءني, масала, да? ТӀаккха из جاءني яха фиӀла мафӀул бихӀи ма дий, أحد عشر яхар фаӀил ва. رجلا яхар тамйиз да عشر яхачун. Дий? رجلا яхар вилас петаху. ХӀа, хӀа. Кхетадий? واثنا عشر درهما санна, йоах цо. Хьал укхаза латташ дола максур алиф харц латташ да шоана. Укхаза вож дохь дӀаьха алиф хила деза. Шиншта мишта латт? Я санна дар латташ. Харц да. Укхаза алиф хила деза. Из хӀанз примерно 11 кхалсаг енай, Аллаху аль. جاءت, иштта да. أحد عشر мишта да? أحد عشر мишта да? جاءت إحدى عشرة امرأة. Цига уже я да. Цига уже إحدى да. Да, язги веза сатти, мишта язги, цифры же. 11 до 19 мишта язги. وفي المفرد المذكر гахьа, оал, хӀанз уже числаш затронутари, тема. А? ХӀанз уже тема отходит ду. ХӀанз уже единственном числе мишта хул а дуц валлар, просто число же. وفي المفرد المذكر гахьа واحد аргда йоах цо. وفي المثنى المذكر, тасния музаккар гахь, اثنان аргда йоах цо. То есть начальная единица же واحد, اثنان аьнна хул хулий, мужской род йолча. وفي المفردة المؤنث, цунгахь аргда واحدة. مفردة المؤنث. مفرد يا أخي. مفردة تادرس. Амир, та ала еза дери. وفي المفرد. ما يقدرش. حكاية جماعة. أنا حاخرج عندك. وفي المفرد المؤنث гахьа واحدة аргда. وفي المثنات, وفي المثنات яхар тасния муаннас гахьа. مثنات яхар тасния муаннас тара. Просто مثنى оали, мужской род йо тасния. في المثنى. Могаргдар хьета иштта ала, шу дуташ. Хьажал, وفي المفردة المؤنث гахьа واحدة аргда, وفي المثنات اثنتان аргда. Хьа, хозавайта. Одного до двух. Ер мужской род ми, ер женский род ми. Первый. واحد, اثنان, мужской род. واحدة, اثنتان, женский род. Так, уж музаккар гахь ши хала дезаш тайпара да деза? Да. Та хала дезаш да музаккар гахь? Та дац. Вначале واحد, اثنان. А муаннас гахь ши муаннас белгало хала езар. واحدة, اثنتان. Шиннах йолча. Та конце латт, واحدة, اثنتان яхаш латт. Да. Тогда هو على الأخرى. فهو أزلي حد في علي سار. С одного до двух торжди, мужского и женского рода долча. Уже جار лелаш да على القياس المشهور, ши гӀоръян латташ йола правила тӀа дежу. То есть особо ши гӀоръян правила цар музаккар гахь музаккар хала деза, муаннас гахь муаннас хала деза белгало, даже? Мгм. Из правила. Цу правила тӀа лелаш да йолча ши хала дезаш тайпара. А وما فوقها, цул лакхагӀа дар уже числаш. С двух и более хьалюхаш яржи, إلى العشرة. Ва, إلى العشرة. Итник хьалкхаста яржи, цигара хьалюле. غير جار лелаш яц على القياس المشهور. Вай южу гӀоръян чу правила тӀа лелаш яц. Тахфухул цигача. Мгм. Циг уже меняется, я не знаю, а ну, у вас уже фо. Тун оал. ثلاثة, та ду оал. أو مؤنث гахьа. ثلاث. ثلاث. То есть наоборот, вот хӀукм. Музаккар гахал дезар, муаннас гахал, муаннас гахал дезар. Музаккар гахал, перестановка улскури. Танаш, музаккар гахал, та доацар муаннас гахал. Аз бох мужах каску. С трёх до 10. До 10 включая. Ашратун гу. Мужской род. 10. Оз. Ашрун или ашарун. Ашарун. Шин тайпа алиш или? Оз хул лица, шин тайпа хаза. Дак далц. Даху. Хьажал наху ثلاثة сен بإثبات التاء, та ихи дуташ. Или та долаш, للمذكر مذكرا إلى العشرة, итник алкъац. АлхьамдулиллахӀ, яхъу. وثلاث сен بحذف التاء, та дӀадоаккхаш, للمؤنث مؤنثا إلى العشرة, итник алкъац. То есть إلى العشر хила дезар оз. عشرة я дац, чун мишта? عشرة إلى العشر хила дезар. إلى العشر, значит, муаннас нийса. كقوله تعالى, лакхвенна Даьла дешах тара, عز وجل: سخرها عليهم, из мух ба Дала хьекхар царна, байтар царна цо, хӀу, Ӏад яхаш дола къам дий, Ӏад, хьанна дар, хӀуди дар дий, хӀуди къам хиннадий Ӏад, цу Ӏада Дала из мух байтар, سبع ليال, хьекхар царна мух سبع ليال, ворхӀ бийсаний, وثمانية أيام, бархӀ дийнахьий. Мгм. Мух байтар царна Дала. Цу мехица хьалбаьбаш. ТӀаккха хьажал вай укхаза фу ду аятагахь. ليلة яхар бийса я, женского рода я, ночь. В русском языке есть женского рода. В арабском языке лоархӀ женского. ليلة, одна ночь. جمع ليالي, да, есть? ТӀаккха цун ворхӀ бийса оалаш хилча, вай цу мишта доаладаьд Къуръан аят? Мишта денад Къуръан аят? سبع ليال. Нус хаттали, нус тали. А, سبع та доацаш денад, سبعة ца оалаш, سبع ليال денад. Вай ваьннадар, муаннас гахьа та с трёх до 10 доацаш хул денад, та доацаш. Цудухьа иштта денад, цудухьа Къуръан тӀа хьайца правило шийца. Мгм. سبع ليال. А деношта يوم яхар мужской род да деза? هذا يوم. Цхьа ди да деза? День он яхар, даже в русском языке да из мужской род деза? أيام جمع да деза? Ха. Цига чу наоборот, мишта хила дезар тӀаккха? ثمانية хила дезар. Вот вай цига та доаладаьд. Та муаннасгахьа леладора, укхаза та доаладаьд наоборот. Даже? ثمانية أيام. БархӀ дийнахьа. Видишь? Иштта йоах. Ахур тох. Там цу правила хьадагӀац? Доаладе. Ерригаш правила ца дар хьайца. وتركيب المذكر, э дир, то есть из вӀашагӀтохар цунца. أحد عشر رجلا, иштта хургда йоах. Из музаккар дий, числаш вӀашагӀтехача, иштта хургда йоах: أحد عشر رجلا واثنا عشر رجلا. Из юха алиф харц латт, из максур алиф оттаеш яц, из уж дӀаьха оттаде деза. Хьал, وتركيب المذكر, э дир, из вӀашагӀтохар цу дешашца. أحد عشر رجلا واثنا عشر رجلا. Иштта. جار, из лелаш да, على القياس المشهور, гӀоръяьнна йолча правила тӀа. То есть укхаза уже ший по правилу. Правилу. Буква, да? А, буква, ший буква. Хьажал вай тӀаккха. أحد عشر. أحد عشر. تأخذه. اثنا عشر. اثنا عشر. أخطيك ثلاثة. Та дор, дор. Дор. ХӀанз женский род. إحدى عشرة да аьле. إحدى عشرة. اثنتا. اثنتا. عشرة. عشرة. ТӀаккха вай укхаза фу зе деза, изменени жи фу жо. А, зуг гивча изменени. Ер мужской род أحد عشر дий? Ший хилийча тайпара музаккар, ала единица вила дулчан, хьажал, сначала догу единица жир. واحد، اثنان، واحدة، اثنتان. Ший по правилу хьайоагӀар. Да. С одного до двух, правильно? Из мо десятка жи единицашца вӀашагӀтоха веллавар. 10 единицашца вӀашагӀтоха велча, то же самое. С 11 до 12 по правилу хьайоагӀаш. Вай цхьаккха муаннас белгало вай мукъс. Вай. Укхаза вай. Вот. Шаккхе часть фу да? Хилийча тайпара. Музаккар. Музаккар. Укхаза хьадоагӀа вай муаннас да. إحدى عشرة. اثنتا عشرة. Укхаза малагӀа я муаннас белгало? Я. Е латташ дола максур алиф тӀа. Нусра яхача метте женского рода максур алиф оттаду. Из шоллагӀа йола муаннас белгало я из. Та сама. Кхоъ ма яр цун муаннас белгало. ЦаӀ та дар, вож максур алиф дар, кхоалагӀдар мамдуд алиф дар. حمراء. Ши дарий? حمراء، زهراء. Мамдуд. Ха. Маддун да йоах. Да, да. Хеташ? ТӀаккха вайна шоллагӀа примерагахьа, 12-негахьа, اثنتا аьнна, та долаш я. То есть первый частька шаккхе муаннас белгало йолаш я из. Второй частька шаккхе муаннас белгало йолаш я. Йолаш я. Вот из по правилу лелаю цо. Хьажал, вай обещать дийза цу яхар. وتركيب المذكر, э дир, أحد عشر رجلا واثنا عشر رجلا, яхар, جار лелаш да على القياس المشهور. А وتركيب المؤنث, э дир, из вӀашагӀтоха. إحدى عشرة امرأة аьнна, واثنتا عشرة امرأة аьнна, из جار лелаш да على القياس المشهور. По правилу. Вот, а дӀахо фу хул тӀаккха? ДӀахо фу хул? ДӀахо ثلاثة عشر. ДӀахо хул? ثلاثة عشر. Ха. Укхаза наоборот. ثلاثة. Окончание. ثلاثة. Укхаза да. عشرة, да? عشرة яхача. Укхаза عشرة. Ага. Зависит от души. Да, не кстати. Ребят, смотри, я знаю, меня. Да, да. Да, да. То есть до 19, да. 19 та должен был, видите? Включая 19. Включая تسعة عشر. خلاص؟ تسعة عشرة. تسعة عشرة. ТӀаккха фу зув вай укхаза? Вай зув, хӀара единицашка кеглуш мо, кеглур единицашка с трёх дӀадулдари. Муаннасага хилийча йола белгало музаккара хьалур, музаккара хилийча муаннаса хьалур, наоборот лур. Из мо укхаза начальный часть из йола, ши дакъа ма дий цун, деций, ثلاثة عشر яхача, ثلاثة عشرة яхача. Ши дакъа вожий цун. Первый дакъа зув вай музаккар да, дий? ثلاثة дакъа зув вай, зуй. Ту та юха хьадийри, тхо дамаш дар та. Да. 11, 12 оалача та дацар. Да. 12, уже 13 оалача та хьадийр, да, единичка та хьадоагӀар, три. Видели? Да. И так до 19. 19 хьалду та дус. Да, да, да. Из да дела. ШоллагӀа, первый дакъа, юха муаннасага хьожа ваьнца. Первый дакъа. Тхьовра единичка мо, фу хилар, три яхача та делар. Да. И так до 19. 19 та доацаш, да? Из первый дакъа вождар, из да дела делар. ХӀанз второй дакъа хьожа вай. عشرة, عشرة яхар дий, царга хьожа вай. Ер музаккар дий عشرة яхар. Да. Иштта музаккар долча чакхдоал из до 19. 19. عشرة яхар муаннас дий? Да. Ший муаннас долча чакхдоал из до 19. 19. Хала дац, дий? Да. Просто изменени аз зуй кӀезига, всё, тӀаккха уже тӀехьа тулуг вац. Цу сортировка вари цу нас. Цу عشرة яхар леша та, есть, есть. Есть. А просто музаккар мала да хой? Первый частьгахьа, а единичка дар хьама еза, а второй часть йолча тайпара музаккар ритма еза. Укхаза иштта то же самое. Муаннас мийхир, 11 деций? Последний часть масха муаннас вахт ю, первый яр, а единичка хьажа лел ю. Тери? Иштта шанар 11 я. ТӀаккха хӀанз вай дезар фуд, укхаза вай тема яьккхай. Е عشرة яха дош дий, с 11 да улван до 19 кхача, из единицаш цо дӀакхийттарий цо, عشرة яхача, 10 яхача. مبني. Фу хул цо? ТӀехьа йоагӀачо фу ду цо? Насб ду цо. أسماء نكرات. ТӀехьа йоагӀа накират мара, اسم хилча а, معرفة хилча а. Тери? تمييز. أحد яхачо дац, عشرة. Да, дац. عشرة яхачо дац, тамйиз я насб. А, тӀехьа доагӀа тамйиз. ТӀехьа доагӀа, деш. Из тамйиз мишта хила деза вай? ولا يكون التمييز إلا نكرة. نكرة, аьлар вай? Из мо, он тамйиз накират мара хила йиш яц. Кхетадий? ولا يكون إلا بعد تمام الكلام, ха. Гой шоана, укхаза иштта да. Ер мабни да шоана, деррига вообще из бинай да шоана. Вож а фанна хьатта долдай, рафӀ дар, насб дар, халд дар, вож хьатта долдай, хӀусти шу вац. Тел кхийттадий вай? ХӀанз ер вай дийцар, вай хӀанз объяснять да шоана, да. Аз хӀама дискет хӀама хетарий шоана? Цо даха объяснять. وثلاثة عشر رجلا яхар дий йоах цо, إلى عشرين رجلا кхача, до 20 яхар да-кх из. То есть 20 кхийттав цо, а? Я. До 20 хьалкхаччалца, с 13 до 20 хьалкхаччалца, بإثبات التاء, та юхедуташ хургда, или та дуташ хургда, في المذكر, музаккар. Из юхедитар по правилу дарий? Дацар. على غير القياس المشهور, ший гӀоръяьнна йолча бокъонна тӀехьа доацаш, дӀахьастийча. وثلاث عشرة امرأة أدعى. وأربع عشرة امرأة أدعى إلى عشرين امرأة кхаччалца, بحذف التاء, та дӀадоаккхаш, في المؤنث, муаннасгахьа, على غير القياس المشهور, гӀоръяьнна йолча ший бокъонна тӀехьа доацаш. Из иштта кига вуха ода. Хьайха дакъа дискет. وثلاثة عشر رجلا نحو حميد، وأربعة عشر رجلا نجمة. С 3 до 10 цун тӀехьа йоагӀа тамйиз. А, рахъ тӀехьа. Халд даь хургья, жамӀ хургья, аьлар вай. ثلاثة أقلام. ثلاثة كتب. ثلاثة رجال. Мужской род йолча хана ثلاثة оалар, оаларий? Та долаш. Я, ой, что ты говорил, да, чё? Я. Вот. ТӀаккха кхалнах бувцаш хуле, масала, женского рода хӀама ювцаш хуле, масала, три корабля мишта да? سفينة дарий корабль? Судно, кем. Мишта да кхо корабль? ثلاثة أدي. سفن. سفن جمع дий, а, ثلاثة. ثلاثة. ثلاث سفن. سفن. مضاف, مضاف إليه хул цо. И из тӀехьа доагӀа سفن яхар тамйиз хул цо. Но халд даьд. Насб даь хилча а. Насб даь хилча а, из цу метте من лоархӀаш. جمع من да. سفن. من да дохк, إضافة да. Хет? Насб даь хилча а. Насб даь, именно тамйиз шин декъе бекъалуш да вай. Минаца доагӀаш тамйиз да вай. كم من رجل да вай, масала. كم من رجل. Минаца доагӀаш тамйиз да, из من лоархӀаш, халд деш дола тамйиз да, хӀанз укхаза числаш тӀакхиймо. И насб деш доагӀаш тамйиз да вай. А вообще тамйиз мансубаш тӀакхийттад? Да, да, ну, тӀехьа дувцаргда вай. Халд. Халд деш хилар тӀехьа дувцаргда вай. Из халд деш а моттигаш укхаза ма яц, мишта. Числаш тӀакхийма дац халд деш. ДӀахо ма яц, насб деш. جمع да. جمع да. جمع да, халд деш. Ха, ер да, ха, жамӀ дар из цун тӀехьа доагӀар. И халд даь хила дезар из. Один, два и, цун тӀехьа вообще тамйиз доагӀац. Мишта оал? رجل واحد оал. امرأة واحدة оал. رجلان اثنان оал. ТӀехьа доагӀар. Ха. امرأتان اثنتان оал. Оалий? Ха. Цун тӀехьа доагӀар, Ӏадал уц дош, цун тӀехьа إضافة да цӀа дош. А вот с 3 до 10 дий из, да, إضافة. Кхеташ? Так.